Kon nuyh ngơi rŏ hŏ ram pha, tĭng ma ƀư geh nau tâm lah tâm ndrel. Nau he tâm lah tâm ndrel nê, nau he tâm, he lah păng, tâm njêng nê. He mâu kơp ndơ nây jêng kuŏng. Tơ lah he kơp ndơ nây jêng kuŏng, ndơ i jêng ngăn he tĭ jêng kuŏng. Yơn tơ lah việc nhỏ sẽ thành to. Nau jê̆, bu nau lah đŏng, jêng tĭ jêng kuŏng. Tơ lah he mâu geh nau yô̆, ơ oh nô. Mâm ƀư geh ma geh nau tâm yô̆, Pêtrô ôp nanê̆ Kôranh Brah. Nar aơ tâm ban đŏng. Tâm he, mâm ƀư gay ma geh nau yô̆, Pêtrô ôp Kôranh Brah. Nar aơ khân ay, lĕ rngôch he ôp đŏng Kôranh Brah. Ơ Kôranh Brah, mâm ƀư gâp ŭch ngăn nau ueh đah nô aơ, đah yuh ri. Gâp ŭch ƀư ueh. Jêh ri khân păng ăt mâu sŏk dơn đŏng. Gâp saơ du phim ri. Con dâu, mâm Yuăn lah. Con dâu, ba, mâm lah Yuăn. Mê̆, ƀăn, nàng dâu. Nàng dâu mâm lah. Vợ chồng nàng dâu. Vợ chồng nàng dâu cho người giàu. Jêng rnăk sa i bu ur nê păng rêh ni ngăn. I kon păng aơ, mâu dơi kêng ôh jêng kon ndăm păng sŏk i ur rêh ni kanap. Ăp nar jêng nâm bu i mê̆ păng maak yơh geh kon, bar hê bu klô. Ăp nar geh nau i kon i bu klô i tơm dak bôk aơ, bêng ma bu ur i rêh ni, mâm Yuăn lah nghèo, tức là làm quen với người một con nhà nghèo. Tât du nar i mê̆ păng lah. Jêh ri lĕ rngôch khân may gâp ŭch sŏk ur mian, jêng geh tâm ban ma he đŏng. Jêng tâm ban ma he đŏng. Geh drăp ndơ mah vàng kơt he đŏng ma gâp ŭch mian sŏk ur sŏk sai. Tơ lah sŏk ur i rêh ni kanap, mâu dơi mŭt mpông jay ôh. Mâm ƀư, i kon păng ui ăt i di măt păng i nuih n'hâm păng tât ngăp. I lah ôh i kon lah, hơi mê̆. Gâp ŭch sŏk ngăn păng aơ, kah tơ lah nau rêh jêng păng rêh ni kanap, i nuih n'hâm păng ueh. Nuih n'hâm păng blau tât ngăp, nuih n'hâm păng blau tâm gop, nuih n'hâm păng blau mât oh rong kon, mât ngih, mât vâl, i mê̆ păng ri, kêng dŭt nsau. I oh păng ri đah i rnăk sa ndrŏng. I nơm i ndrŏng, i ƀăn pa i ndrŏng i ngoai nơm păng ôh mâu ŭch ma sŏk gŭ ta jen dơm lŏng tâm pit i drăp ndơ. Ƀăn i oh, ur i oh, tâm e lah, ur i nô. Nklă đah ur i nô. Sau i, dơ mân, tức là con nhà nghèo đó không có giao tất cả tài sản sổ sách cho người, tức là vợ con mình. I ur i sai i nghèo này, chính là rêh ni này. Mâu ôh giao, yơn ai nây mâu gĭt mâu sân tra. Mâu hŏk mâu nti, dân nhà nghèo mà làm gì quản lý được tài sản nhà tôi. Rnơm mân i ƀăn pa i gĭt i ndrŏng i blau nây cuối cùng mâm gĭt. Ăp tơ̆, i biăp ăn sa, chăng rnal, ăn sa, chăng rvao. Jêh ri biăp kah, lah mâu kah. Piăng kah, lah mâu kah. I biăp mbơ̆ i ƀăn pa i nghèo, i biăp. Tơ i ur pa i ndrŏng, i ƀăn pa i ndrŏng mbơ̆. Tĕ ntông boh. Nkah i pa sau biăp ma tĕ ntông boh, i ur pa sa mbơ̆. Mâm ƀư. Tĕ ntông boh. Chăng rvao, siăm anh bơh. Kê khĕt anh dô, ai ma hin dô. Lah i ƀăn păng i rêh ni, i kanap. I pre ta ngon ueh, biăp. Ngon ueh, biăp. Tơ i ƀăn pa i ndrŏng nây nơh. Tĕ lai boh. Gay ma nkhât lai, ngroh lai păng, luh lai păng, hôm bŭk ta che. Gay ma i ƀăn pa i ndrŏng nây. Luh lĕ chăm ndơ. Ăp tơ̆ du bông nây tât ma kon. Tât ma kon, mâu nơh đŏng ma kon. Sŏk i kon ta ri, ăn ndơ ri kăp. Gay ma djơh ma kon hô đŏng i kon, i ƀăn i nghèo. Sŏ ăn ndơ ri kăp gay ma khât lĕ kon djơh ma ndơ, i jăp ndơ. Ăp ntil nau pă ƀư. Lĕ gâp mâm jêng. Cơm lành canh ngọt nhưng mà trong lòng không bao giờ bình an. Tại sao? Bởi vì tấm lòng không có sự tha thứ. He uănh che têh ngih mbơh sa kah vah ngih biă mâu đăp ƀăn ôh đah phung i sa. He lah păng rau muống i bar ngo. Dù chúng ta thấy một cái căn nhà, nhà cao cửa rộng không bằng ấm cúng một gia đình ăn mấy cọng rau muống. Họ có thể ấm cúng hơn. Ăp nar nau ri sing ngăn măng. Joi nau tâm pit tâm ndơ trư, trư, trư. Ri ta ra ngăn nau mâm ƀư gay ma geh nau tâm yô̆. Mông a, oh nô, rau nau nê. Nau yô̆ a mông a nông. Pơh tơ̆ dơm ôh. Ƀiălah, ăn he uănh trong plơ̆ sĭt ma Brah. Mâm Kôranh Brah sĭt i lah. He lah ndrel. Ngơi Brah. Kôranh Yêsu plơ̆ lah ma păng. Gâp mâu lah ma kôranh pơh tơ̆ ôh. Ƀiălah tât 70. Tât ƀiălah tât 70 tơ̆ pơh. Ndah ăp. 77. 7 nhân 70 bao nhiêu? 490. Pơh nau yô̆. 70 tơ̆, nhân lah 70 tơ̆. 490 tơ̆, 490 tơ̆ i tâm yô̆. Mâu lah ndri ma yô̆ kơt lah bu kơp ti lah may kơp ti, anh yô̆ ay du tơ̆ ay, chạy hết ay sbăt. Du năm, anh yô̆ ay 10 tơ̆ hả? Ri tât năm tal bar, 20 tơ̆. Ri năm này tât aơ, năm 2023 ta lah 20 tơ̆ anh yô̆ ay. Hôm 50 tơ̆ hôm. Anh hôm chỉ ngồi gì khai. Ti đâu có làm đâu mà. Nau yô̆ mâu khĕch nchih tâm sổ đâu. I nau Kôranh Brah lah 70 tơ̆ 7 nây jêng du bông nau rêh. Nar aơ he tih, nar aơ he ueh. He tih lah gâp mâu geh nau lah may ngăn đŏng. Ôi tay may tih đah gâp. Ri Kôranh Brah lah he tâm yô̆. Yôsep nây oh nô păng 11 nuyh. Tăch, ô kê, Yôsep tâm bri Êjip ri. Mâm ƀư, oh nô păng 11 nuyh, ma khân sĭt ta jay. Ma khân mâu geh, mbơ̆ ta ôp, Yakôp păng, ntŭk oh miăn. Mâu gĭt. Aơ ao păng. Nhơ mbơ̆ păng. Ăn khêm ma geh ao khân may jôm. Aơ ao păng. Lĕ mham ma di may têp păng. Lĕ u tuh di sa. Yau di kăp. Ao may sa mâu geh. Yơh nhơ i nau. Yơn là bằng chứng rõ ràng. Yôsep ao păng lĕ yô ta jay nhơ i mbơ̆ păng yô kon ao, ao păng lĕ sat sŏ. Tơ mĭn măt. Ay sŏ pay sŏ lŏ nê to, ya geh ma pay yau ta kăp đŏng. I mbơ̆ păng ngăt ngo ta mĭn. Du nar bri kơi, mâu gĭt ôh. Du nar bri kơi, nau sư Kanaan, geh nau sa ngot, n'gor Kanaan. Tât ta kơi, 11 oh nô khân păng, 10 nuyh hăn joi ndơ sông sa. Mâp ta ri Yôsep, gâp lah jơm jŏng ri, năm ngot ri. Mâm ƀư Yôsep klăp ndăng oh nô i tăch păng đŏng lah mâu? Păng mâu klăp ndăng ôh. Kŏ lah Yôsep đah hŏm, kŏ lah Yôsep tâm blah he, mâm ƀư? Nê mâm ƀư ăn ya. Mâu geh hôm mrâu, mâu geh sĭt. Nhŭp ndrung nge gâp. Ăn sa păng rih, ăn păng rmal băt, ay ma kơho lah. Gâp ngai gay dô lah, ăn gâp rmal mian. Rmal mât mian, mian tăch gâp, tât bơh aƀaơ, bơh năm, tât bơh 18 năm gâp tât bơh jât năm aƀaơ. Ăn đah mian, ăn gĭt mian, mian gĭt măng lơ tuh, lơ têng ta. Yôsep mâu sŏk ri ôh. Păng kŏ lah ma nhĭm. Păng lah: Lah ueh ma mian nơh, ăn gâp hăn lor. Aơ jêng program Kôranh Brah ăn gâp hăn lor, jêh ri gay ma biăp ma rnăk sa he, gay đăp mpăn ma. Tơlah gâp mâu hăn lor, mian mâu geh gĭt ntŭk mra gŭ đŏng. Tơlah kơt he saơ tâm du sách Nau Ntơm, nkô̆ 37 lăp jât năp, he saơ nau nkoch bri Yôsep. Păng bêng ma nau yô̆ oh nô păng, mâu klăp ndăng. Mâu knŏng yô̆ oh nô păng ôh, jêh ri đŏng mâm ƀư? Lôch i khân păng biăp nkra sa tâm rnglăp đah oh đah nô jêh ri jêh nây đŏng. Sŏk i rnăk sa păng, mbơ̆ păng, lĕ rngôch, ndrôk rpu păng. 70 nuyh. Sŏk lĕ rngôch khân păng hăn tâm n'gor Êjip. Jêh ri gŭ jêng ăn ta ntŭk Gôsen. Bơh năm nây tât 400 năm ma rlau. Yôsep không những là tha thứ mà lại bảo lãnh gia đình cư ngụ tại xứ Ê-díp-tô. Nây jêng he nti ơ oh nô. Nau yô̆ he mâu knŏng du tơ̆, du bông nau rêh he. He tâm yô̆ ndrăng he. Nau Brah Ndu ngơi đŏng Mathiơ. Nkô̆ 5, 23, 24. He răk ndrel đŏng. Nguay, bar. Brah, jêh kah gĭt nau oh nô may ƀư mhĭk ma may. Jêh ri hăn rnăk sa nây ndơ nhhơr ma Brah. Jêh ri hăn nkra nau soh ndrăng oh nô ăn lor. May kơt nây. Năng ai he rvăng êng êng. Kơ ƀĭ lah ta nhhơr ndơ nhhơr ta nơng ƀư brah, jêh ri kah gĭt nau oh nô may ƀư mhĭk đah may. Nar aơ ŭch ma he ta phung mbơh sơm. Dôl he sŏk dơn kapŭng mâu lah kachok, he kah gĭt kachok aơ jêng nau tâm rkong he tâm rkong đah Brah Ndu ngăn hăk. Yor lah nau Brah Ndu yô̆, ăn Yêsu Krist. Tơlah dôl mông he nhŭp kachok, he kah gĭt nau rêh he đah yôh đah nô, he hŏ ê tâm yô̆ ôh. Mâm ƀư? He nhŭp kachok nây khư đŏng lah mâu? Khư đŏng lah mâu? Ri